Kau ado motor dak? Katek, Pak. Nah, dak aku terimo begawe kau. Ngapo cak itu, Pak? Kagek kau keterimo begawe sini, kau ngajuke kredit motor. Sebenarnyo aku ado motor, Pak, tapi di dusun sano, Pak. Pacaklah kagek dikirim, Pak. Apolagi itu, kau dak terimo begawe malah. Lah, ngapo lagi cak itu, Pak? Di sini parkirnyo penuh. Anak kau banyak dak? Banyak, Pak. Nah, dak aku terimo begawe kau. Nah, ngapo cak itu, Pak? Kagek kau mikirke anak kau, kau males-malesan begawe. Sebenarnyo itu anak adopsi galo. Anak adopsi? Nambah dak aku terimo begawe. Jangan cak itu, Pak. Kau buat anak be males-malesan, apolagi begawe. Kau lah kelar sarjana belum? Sudah, Pak. Hah? Dak aku terimo begawe kau. Nah, lah, ngapo cak itu, Pak? Nah, di sini ni nerimo tamatan SMA, gajinyo kecik, nurut pulo. Lah, Pak, aku ni sebenarnyo masih skripsi, Pak. Belum tamat kuliah aku ni. Apolagi itu, malah dak keterimo. Nah, ngapo mak itu, Pak? Kagek kau hayal buat skripsi, kau lupo begawe. Terus, kau sudah selesai, kau lah jadi sarjana, begawe tempat lain, kau dak keterimo. Kau galak bekelakar kah? Tidak, Pak. Aku ni serius, Pak. Oi, dak keterimo kau begawe. Nah, ngapo cak itu, Pak? Nah, kalau kau serius, kagek kawan-kawan kau segawean ni stres. Oh, idak, Pak. Tenang, Pak. Aku sebenar galak kelakar wongnyo, Pak. Apolagi itu, nambah dak aku terimo. Lah, ngapo cak itu pulo? Kagek kau bekelakar terus, kawan kau lupo begawe. Ah, itu, Pak. Kau waras dak? Waraslah, Pak. Ah, kau dak aku terimo. Ngapo cak itu, Pak? Kagek kau dak betah begawe sini. Sebenarnyo, Pak. Iyo. Aku ni gilo-gilo dikit. Nambah dak aku terimo. Ngapo macem itu? Kagek aku ado saingan.